Ишни заманында тамамламасанг, амаллагъан этеди. Алай биз заманында тындыргъанбыз ишибизни. 53 кюн бла 50 кечени 40 адам бла бир режиссёр къыйын салгъандыла бу ишге. Джашасын Къарачай-Малкъар! I'm American made, but a large Chevrolet. My mama taught me wrong from right. I was Диснейланы Уолт бла Эльбрусоидни студиясы кёргюзтеди. When I see something that I don't like, Арбала! I gotta say it. «Тачки», бизнича айтханда, «Арбала» деп алай кёчюрген адам алай атагъан. Тукуш ёлмесин, кертисин айтады. Давайчы да, ким кюледи? Тишинги ачып турма, давай. Хар кюн ол сёзледен башлана эди. Экеу болупму? Тахчанг да кёп. Эй. Давай, чары. Экеу болупму? Тахчанг да кёп. Эй, давайте заново. Короче, я устал. Тюзюн айтсам, барыбыз да арыгъан эдик. 2 джыл мындан алгъа кёчюрюлген, ол заманда мынга джетген мультфильм джокъ эди. Шо сабийле мынга къарап, ауузларында джангыз арбала, ара, немеле, тачки, тачки, тачки деп алай тура эди. Алгъанбыз. Джата-джата кетген да, энди кеч болса да алдыкъ, этдик. А этерге уа къыйын. Бек аман къыйынды «Тачки». Нек дегенде, 2 сагъат барады. 2 сагъат. Аны орнуна сагъатда биз алып, эки мультфильм этерге болдукъ. Тынч джол бизге керек тюйюлдю. Мени да бар эди сюйген къызым. Кеси да Волга. Атасы да Волга, анасы да Волга. Мен а... Атясы да Волга, аннясы да Волга, бернеси да Волга. Руслан, Асхат кирген сагъатда. Биз билебиз, бу джомакъны чыгъарын бизден эсе бек сакълагъансыз. О, Рамон, сени аначыгъынг билмей эдими быллай теличик болгъанынгы? Кесибизни чырт аямагъанбыз. Инопланетянла! Тамам, тамам, сагъат. Алгъышлайма, джашчыкъ. Эй, вот это как можно читать? Кече-кюн демейин ишлегенбиз. Давай, хайда, сен айтчы муну. Къычыртмагъанлай къоярыкъ тюлдю бу. Хайда, давай, поехали. Давай. Now did you? Айтама мен санга. Къонакъла келелле, гузабасыз, сен аны... Ой, всё, всё, запорола. Арбала бизни джашауубузгъа киргендиле. Болгъан, а сисай, любовь бара турады. Сен не зат айтаса? Ёлген адам кибик. Нормально работает. Давай. Что ты сказал? Ким сюймейди омакъ, ариу арбаны? Маккуин! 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 Бир интервью! Маккуин! Бир интервью! Ма буду насып деген, Гуидо. Хорларыкъ болурму бу джигит, тюз зат ичип тюшюнюп, уллу спортдан кетерини аллында? Джандыкъ! А, бишдик, кюйдюк. У нас такого не было. Можно? Зар, сымазан сыгъым мен. Юйде олтуруп турмагъыз. Къачуу! Къачуу! Келмесегиз а... Сенича лохбайланы, Шыбыла, морфлотда биз батдыргъан эте эдик. Ай. Алайды, Асхат, алай. Шо этилген проектледе мындан къыйыны джокъ. Тюз алгъа къарап айтханда, мындан къыйыны болмагъан. Нек дегенде, биягъында айтханымча, уллу болуп, 2 сагъат барады мультфильм. Аны ючюн болгъанды. Огъесе джаш тёлю асыры эринчекми болгъанды, ангыламайма. Нек дегенде, мен базынып алгъан адамым барды мени, Хусей, Къурбанов Хусей деп бир джаш, болушургъа. «Аслан Патчахны» салгъан сагъатда ол анда Скарны ойнагъан. Скарны ролюн эниклеген. Сагъатда уа базынып алгъанма да, ол а асыры эринчекден, къуру аны мен бир ыйыкъ джазгъанма, бир ыйыкъ. Хусейни эшитген этсин кеси. Муну кетерсенг, Данила, мен санга этерикни сен кёрюрсе. Битеу Эльбрусоидни кинотеатрларында къарагъыз. «Арбала».